Кышкы кӧлдӧ кууларга. Кажайланган кыш келип, кӱпӱлдеде карлады, кырлар карла кӧмӱлип, калыҥ кӱртке кептелди. Кенетийин кай салкын кандый коркыш кайнады, кӧкӱм-кӧӧрӧм кожоҥым кызыл канын кайнатты. Койоноктор кызынып, кайа кӧрбӧй качкылайт, кышкы кӱндер кыскарлап, кӱннеҥ кӱнге калапту. Кызычактар кыйгыда, качарлары кызылда, кышкы карда кайкалда, каткычактар каткыда. Куйундылык кыҥырап, келиндерди колтыктайт, кайран кӧӧрӧм карайлап, кыштыҥ кӱнин кирелейт. Кезиндеги кӧӧрӧмим кунугышка кийдирди, кышкы кӧлдӧ кууларым кӱр кӧксимди куйбуртты. Кӱҥкӱлдешкен кӱӱктерге кайнап келди кунугым, кӱски кӱмӱш кӱндерге кӱӱним кӧчти, кӱзелим. Кӧктамандар, кандыктар кӧстӧриме кӧрӱнди, кӱкӱрӱктӱ кушкаштар кожоҥ коолын кӧдӱртти. Кудандылык кӱӱзиле куулгазынды куйултат, кӧктамандар кӱнетте кандыктардаҥ кемзинет. Камык куштар кожоҥдо кӧӧркийлерин кӧкӱтлейт, кӧгӧришкен кырларда кӧгӧлтирин терилейт. Кемзингендӱ кӧрӱштӱ кӱн чечектер кӧргилейт, кӱнземелдӱ кайыла куйун кӱӱзин курчыдат. Куйундылык койылып, кайаларды кемирет, той кебизин кымынып, келиндерди кармадайт. Куулгазынду кеҥ кайым кӧк айаста кайылды, кажайышкан кууларым Кан Алтайды эркетти.